Chepha Tümüza küsü Venuzo Dawhuo, Chokri area. Venuzo Dawhuo, Chepha Tümüza küsü, Chokri area. Pu Chokri area lü champion thi no sü thavo u Chakhesang mi chita künu ba. Ini sa do lü künu sü kütoni, chewatso arüjü kechikeno mu hüravo vadio sü chükü, nini shi do dina no yo. Katükürao lü Chepha Tümüza küsü Venuzo Dawhuo veta. Kuzo Tonyika puketho vepo do tuni. Sürüvo ini ni nokong ketho za pütme. Katüküna olo shiri, Chepha Tümüza küsü Venuzo Dawhuo, Chokri area, vede. Venuzo Dawhuo, Chokri area. Chepha Tümüza küsü Masai Iho, Phek area. Ini sa do lü künu sü do ni hüravo vadio poti do di cha, ini shi do di na yo. Süsüre dome puketho kini show iso. Süsüre dome puna no second round. Mu puketho kini show iso puna no third round. Katükürao lü Chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo, Chokri area, veta. Katüküna olo shiri Chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo, Chokri area, vede. Lümütüra, Venenik Pro, Chepha kümüre küsü yo. Puketho Venuzo Dawhuo Chepha kümüre küsü yo. Misawe, Wakutara, hey, puketho, Venenik Pro, Chepha. Adinali, Chepha kümüzü küsü, Venuzo Dawhuo, Chokri area, kethare. Atinawi, Chepha Tümüza küsü, Venuzo Dawhuo, Chokri area, vede. Chepha Tümüza küsü, Rukulu Dumuzi, Chozuba area. Chepha Tümüza küsü, Venuzo Dawhuo, Chokri area. Ini sa do lü künu sü, mo chüta tulo, nini shi do dina mayo. Katükürao lü Chepha Tümüza küsü Venuzo Dawhuo, Chokri area, veta. Katükürao lü shiri, Chepha Tümüza küsü Venuzo Dawhuo, Chokri area, vede. Tümüza küsü, Küsato Tetseo pu Pulasu bami rüna lü küvori pü. Uchütho Venuzo Dawhuo, Chepha Tümüza küsü, pu Thenyizumi rüna lü küvori mi pü. 2 minutes before. 30 seconds left. Katükürao lü Chepha Tümüza küsü Venuzo Dawhuo vede. Chepha Tümüza küsü Venuzo Dawhuo, pu Thenyizumi rüna küvori mi pü, mu pu u CWA, Chakhesang künütü yoli basü champion thi kübami pü. Pusato Tetseo pu Pulasu Omi rüna lü kübami pü. Pu shiri u CWA lü fourth position mo third position mo kübami pü. Katüküna olo shiri referee sasi kaküsü, Chepha Tümüza küsü Venuzo Dawhuo ve. Pu titse machintuna, pu kümüsi kg tamu punu, pu kücho fi puno inches. Pukucho Chepha Tümüza küsü, Hüvei di vadio, pu puza le tuchizo di vadio, pu sakaba lü küvo mi pü, pu titse machi pü, pu kümüsi kg, hütüchintuna, pu kücho fi churu. Venuzo Dawhuo pu u Chakhesang mi wrestling lü basü champion thi kübami pü, mu pu zü u Nagami chita shiri baküna champion thi kübami pü. Hüli di vadio pu shiri u Chakhesang mi künütü yoli third position mo kübami pü. CWA Open Wrestling lü champion ve. Mu pu International Hornbill Wrestling Championship lü second position mo kübami pü. 15 minutes before. Second semi result. Di vadio pu protest thisü mu uko video pü küvole. Holi di vadio pu protest thi küzü hi küle. Mu katükürao lü Holi di vadio veta. Two minute kükre. Second semi result. Second, Hihi business kütiko chicho zu pumuri ba, uko rupa ka pumule si, kimüta le si pumo tha, u dolu meta kba hi, u bade, u ho pu shiri, tha u jole küsü. Nübü ta ma thoi koi thi püsü, uche zü püsü, hile zü püsü, chosala siyo. Baptist School, referee sasi kaküsü. Chepha kümüre küsü, Venuzo Dawhuo, Chokri area, vede. Venuzo Dawhuo pu kümüre tahu küsü lo bada ko. New pu tahu. Wele di kümüre tahu pu kümüre tahu küsü lo bada ko. Chepha kümüre, pu tahu. Venuzo Dawhuo Chepha kümüre. Venuzo Dawhuo pu Chokri area mi pü. Pu Chokri area künü tülü, kümüre tahu künü, tiye to se tahu künü. Kümüthe, kümüthe, Emele tingo, pu puza dikamo tingo, pu tukuzu mi rüna lü küvori mi pü, pu titse me chita, pu kümüsi kg ta pü, pu kürü fi tsurumo i chikina. Pu titse me na zo ta ho, pu puza ni zo ho ta ho, pu tulizu rüna lü küvori mi pü, pu titse me chita, pu kümüsi kg ta mo pu mo, pu kürü fi pu mo i chikiri. Second, Tukuzola. Katükürao lü referee sasi kaküsü, Chepha Tümüza küsü, Venuzo Dawhuo veta. Ni hichi ni u Chakhesang mi. Second, Shukri Zole. Second, Tuguru. Katüküna olo shiri referee sasi kaküsü, Chepha Tümüza küsü Venuzo Dawhuo u Chakhesang mi ma ni chi ni chi yo ti yo li. Ni me ta ti ni yo, me sa ta. Ni me ta ni yo ti ni yo, me me ti yo. Ke ti ni le, ni me ta da ba se. Mu under 16 le, ni me ta da ba se. Ne re de ti lo se, re se de ti lo ku le. Mu ko ni ku ku ka mi. Thüma, polo sü sü thonde to yino sü sü opili ko. Uko photo session baralo, management officials ko, uko CWA officials ko. Sibero sü photo session ko baralo. Kurothole, congratulations, personal. 29 Wrestling Championships, Chakhesang Wrestling Association Champion thikiyo Mr. Venuzo Dawhuo, rümra küsüsü thiyo süsai runners up.